ହାଏ, ହ୍ୟାଲୋ, ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ମୁଇଁ ତମର ଦାଙ୍ଗଡ଼ି ରସିଆ ରାହୁଲ। ମୁଇଁ ଭଲ୍ ଅଛି ଆରି ଆମର ସବୁ କୋରାପୁଟିଆ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମନ ଭଲ୍ ରହିବା ବୋଲି ମୋର ଆଶା ଓ ବିଶ୍ୱାସ। ତ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମନ, ଆଜି ଆମେ ବ୍ଲଗ୍ ଆରମ୍ଭ କଲୁନି ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଳେ। ତ ସବୁକେ ଶୁଭ ସନ୍ଧ୍ୟା। ତ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମନ, ଆଜି ଏବେ ଅଲପ ଅଲପ ବର୍ଷା ହେଲା। ବର୍ଷା ଅଲପ ଅଲପ ହେଲା, ଛାଡ଼ଲା ପଛେ ଆମେ ବାହାରଲୁ। ତମର ପାଇଁ ନେଇକିରି ଆଇଲୁନି ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ବ୍ଲଗ୍। ତ ମୁଇଁ ଗାଲିନି, ତାର ପଛେ ମୋର ସାଙ୍ଗେ ଅଛେ କାଳୁ ଭାଇ। ସେ ଆଗେ ଆଗେ ଗଲାନି, ମୁଇଁ ପଛେ ପଛେ ଗାଲିନି। ତ ଚାଲ, ଆଜି ଆମେ ଏବେ ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଳେ କାଇଁଟାକେ ଗାଲୁନି, କାଇଁଟା ନାଇଁ, ମୁଇଁ ତମକେ ସବୁ ଦେଖାଇବି। ତ ମୋର ପାଖେ ଅଛେ କାଳୁ ଭାଇ। କାଳୁ ଭାଇ, ଆମର ଭିଉଅର୍ସ ମନକେ ଜୁହାର କର। ସବକେ ଜୁହାର। କହ, କିଛି କହ ଆମର ଭିଉଅର୍ସ ମନକେ। ତ ବେଶୀ ଦିନ ପଛେ ନାଇଁ କି ଆମର, ବୋଲେ ବେଶୀ ଦିନ ହେଇଗଲା ଆମର କାଳୁ ଭାଇର ମିଶା ନାଇଁ କି ରିଲ୍ସ ଫିଲ୍ସ କିଛି ଆସେ ନାଇଁ। କାହିଁକି ବୋଲେ ଆଜିକାଲି ତ ଜାନାସ୍, ଅଲପ କାମ ଦାମରେ ଆମେ ବ୍ୟସ୍ତ ଅଛୁ। ତ ସେଟା ପାଇଁ ବ୍ଲଗ୍ ଫ୍ଲଗ୍ ମିଶା ନାଇଁ କି ଅପଲୋଡ଼ କରି ନା ପାରିଲୁନି। ତ ସେଟା ପାଇଁ ଭାବିଲୁ କି କାଳୁ ଭାଇ ସାଙ୍ଗେ ଏବେ ଅଛୁ। ତ ସେଟା ପାଇଁ ଯୁ ଆମର ଭିଉଅର୍ସ ମାନକେ ଗୋଟେ, ଆମେ ତ ଏବେ ଫ୍ରି ଅଛୁ। ତ କାଳୁ ଭାଇ ସାଙ୍ଗେ ଯୁ, ଅଲପ ବୁଲି ଆସୁ ଆରି ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ବ୍ଲଗ୍ କରି ଦେଖାବା ଆମର ଭିଉଅର୍ସ ମାନକେ ବୋଲି। ତ ତାର ପଛେ କାଳୁ ଭାଇ, ଭଲ ଅଛିସ୍ ତ? ଭଲ ଅଛି। ତ ଆମର ଭିଉଅର୍ସ ମାନକେ କହ କିଛି। ତୁମେ ଭାବି ରହିସା, କାଇକେ ଭିଡିଓ ବନାଏ ନାଇଁ କି କାଏଟା। ଆମେ ଏତେ କାମ ବ୍ୟସ୍ତ ରହିବୁ କି ଭିଡିଓ କରବାକେ ମିଶା ଟାଇମ୍ ନ ମିଲଲାନି। ହଁ। ଏବେ ଚେଷ୍ଟା କରବୁ, ଅଲପ କାମ ଦାମ ସାରଲେ, ଫ୍ରି ହେଲେ କି ନାଇଁ? ଫ୍ରି ହେଲେ ରିଲ୍ସ ଫିଲ୍ସ ବନାଇବୁ, ବ୍ଲଗ୍ ଫ୍ଲଗ୍ ଏମିତି ଆଇସି। ତ ଚାଲ ଏବେ ଯୁ, ସେ ବାଟେ ଯୁ, ଗାଲା ପଛେ ମୁଇଁ ଦେଖାଇବି। ହଁ, କାଳୁ ଭାଇ, ଆମ୍ ପାଚଲା ଅଛେ କି? ଦେଖ, ଚେଇଁ ଦେଖ। ପାଚେ ନାଇଁ ତା କି? ଓହୋ, ପାଚେ ନାଇଁ ତା? ପାଚଲା ଅଛି କି? ପାଚେ ଆଖ ନାଇଁ ତ। ଦେଖ, ଦେଖ, ପାଚି ରହିଛି, ଦେଖ। ଦେଖ, କ୍ୟାମେରା ସାମନେ, କ୍ୟାମେରା ସାମନେ। ପାଚଲା ଅଛି କି? ପାଚଲା ଅଛି। ତ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମନ, ଦେଖି ପାରତେ ରହିସା ଆମ୍, ଏଟା ହେଲା ଆମର ଆମ୍ ଏଟା। ତ ଦେଖି ପାରତେ ରହିସା, ଏଟା ନାଇଁ କି ସାନ ସାନ ଗଛ ଅଛେ। ତ ଏଟା ନାଇଁ କି ଏବେକେ ମିଶା ପାଚେ ନାଇଁ ତା, ନାଇଁ କି କାଳୁ ଭାଇ? ଲାଷ୍ଟ। ଲାଷ୍ଟ ପୁରା ବୋଲେ ଦେଖି ପାରତେ ରହିସା, ଏବେକେ ମିଶା ପାଚେ ନାଇଁ ତା। ଏଟା ପୁରା ଲାଷ୍ଟରେ ଏଟା, ଯେତେ ସବୁ ନାଇଁ କି ଆମର ଦେଶୀ ଆମ୍, ସବୁ ସାରିଲା ପଛେ ଏଟା ଲାଷ୍ଟରେ ପାଚସି। ତ ଆମ୍ ନାଇଁ କି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ମିଠା, ଏତେ ମିଠାରେ କହିବାକେ ନାଇଁ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର, ନାଇଁ କି କାଳୁ ଭାଇ? ତ ତାର ପଛେ ଦେଖାଇବୁ, ଖାଲି ଏଟା ନାଇଁ, ସେ ବାଟେ ସବୁ ନାଇଁ କି ଏମିତି ସବୁ ଗଛ ଅଛି। ତ ସେ ଉପରେ ଆମେ ଯାଇ ନା ପାରିଲୁନି କି ଦେଖାଇ ନା ପାରିଲୁନି। ତ ତାର ପଛେ ଇତିରଟା ତଳି ଦେଲା, ଇତିରଟା ବଡ଼ ବଡ଼ ହେଇଛେ ନାଇଁ କି? ତ ସେ ବାଟେ ଯିବୁ, ଆମର ସେ ବାଟେ ଦେଖୁ। ବେଶୀ ଦିନ ହେଲା ପନସ ଖାଉ ନାଇଁ, ତ ଇଚ୍ଛା ହେଲାନି ପନସ ଖାଇବାକେ। ଯାଇ ଦେଖୁ କୁନ୍ତି ଯଦି ପନସ ଫନସ ମିଲସି ବୋଲେ ପନସ ଖାଇବୁ, ଚାଲ। ଆରେ ଦେଖ, ପନସ ବଜାଇ ଦେଖ, କାଳୁ ଭାଇ। ଚାଲ ତ ବଜା। ଏଟା କେ କାଢ଼ି ରଖି ଦିଆଛତ ଏଟା? ପାଚେ ନାଇଁ କି? ଏ ଦେ ସେ ଉପରଟା ପାଚଲା ଅଛେ କାଇ? ସେଟା ପାଚେ ନାଇଁ କି? ଏ ଦେ ଏଟା, ଏଟା କେ ରଖି ଅଛତ? ବେଶୀ ପାଚଲା କି ସମାନ ପାଚଲା ଅଛେ? ଏଟା ଭଲ ନ ଲାଗେ। କୁନଟା ଖାଇବା? କୁନ ଗଛେ ଯୁ ତେବେ? ସେ ହକା ଗଛେ ଯୁ। ପାଚେ ନାଇଁ କି? ଚାଲ, ସେ ବାଟେ ଯୁ। ଏ ଗଛେ। ଇତି ବୋଲେ ପାଚଲା ଅଛି ପନସ ହେଲା। ଯା ଚଗ୍ ଯା। ମୁଇଁ ଚଗବି? ମୁଇଁ ଚଗବି। ତ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମନ, ଦେଖି ପାରତେ ରହିସା, ଏଟା ହେଲା ଆମର ଗୋଟେ ବଡ଼ ପନସ ଗଛ। ତ ଏଟା ହେଲା ଆମର ଫେଭରାଇଟ୍ ପନସ, ଯେନ୍ଟା କି ଲାଲିଆ ପନସ ବୋଲବାଇ। ତ ଆମେ ପନସ ଖାଇବାକେ ବୋଲେ ନାଇଁ କି ଇତି ସବୁବେଳେ ଆଇବୁ, ଇତି ଖାଇବୁ। ତ ବେଶୀ ଦିନ ପଛେ ମୁଇଁ ପନସ ଗଛେ ଚଗି ନାଇଁ। ତ ଆଜି ନାଇଁ କି ଚଗବି, ଆଜି ପନସ ନିଜେ ଉତରାଇବି, ତାପରେ ଖାଇବୁ। ତ ବେଶୀ ଦିନ ହେଲା ବୋଲେ ସାନ ବେଲେ ବେଶୀ ଆଇବାର, ବେଶୀ ଚଗବାର ଖାଇବା। ତ ସେ ସାନ ବେଲର ପିଲା ଦିନର କଥା ମନେ ପକାଇବାର ଅଛେ। ତ ବେଶୀ ଦିନ ହେଲା ସାନ ବେଲେ ନାଇଁ କି ଗଛ ମନକେ ଆଇତେ ରହିଲୁ, ଚଗତେ ରହିଲୁ, ଖାଇତେ ରହିଲୁ, କି ନାଇଁ କାଳୁ ଭାଇ? ବୋଲେ ଆର୍ ଏତେ ବଡ଼ ରହିଲା ବେଲେ ତ ଆସି ଖାଇତେ ରହିଲୁ, ଚଗତେ ରହିଲୁ। ତ ଏବେ ନାଇଁ କି ବଡ଼ ହେଲା ପରେ ତ ଆରି ସେ ସବୁ କିଛି ନାଇଁ। ତ ଆଜି ନାଇଁ କି ଚଗବି, ହଁ, ସାନ ବେଲର କଥା ଅଲପ ଫିଲ୍ କରବାକେ, ମନେ ପକାଇବାକେ। ତ ଚାଲ, ମୁଇଁ ଏବେ ଚଗବି। ତ ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ମୁଇଁ ଏବେ ଚଗବି, ଆରି ବର୍ଷା ମିଶା ହେଲାନି ଏ ବାଟେ। ତ ବୋଲେ ଏ ଗଛେ ନାଇଁ କି ଚଗବା। ତ ଏ ଗଛେ ନାଇଁ କି ଚଗବା ଷ୍ଟାଇଲ ବୋଲେ ନାଇଁ କି। ମାଇ ଗଡ୍, ଅଗରି ଯାଇଛେ। ବୋଲେ ବେଶୀ ଦିନ ହେଲା, ଟିକେ ଅଭ୍ୟାସ ନାଇଁ ତ। ଏଟା ମାନେ ବେଶୀ ପତଲା ଅଛି। ଏବେ ଯିବି, ବାଟେ ଯିବି। ଚଗି ନା ପାରଲି। କେନ୍ତି ଏଟା? ବେଶୀ ଦିନ ହେଲା, ଅଭ୍ୟାସ ନାଇଁ। ମୁଣ୍ଡେ ଧରଲେ। ଉପଡ଼ିସି ବେ। ସେ ଉପରେ ପାଚଲା ସୁତକା ହେ। ଜିଙ୍ଗଲ ହୁର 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 ବୋଲ। ତ ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ଆଜିର ସ୍ୱପ୍ନ ନାଇଁ କି ଅଧା ରହିଗଲା, କାହିଁକି ବୋଲେ ସେ ବାଟେ ବେଶୀ ବର୍ଷା ହେଲାନି। ତ ସେଟା ପାଇଁ ମୁଇଁ ଚଗଲି, ଏ ବାଟେ ବଜାଇଲି, ପାଚଲାଟା ମିଲେ ନାଇଁ। ତ କିଛି ନାଇଁ, ବର୍ଷା ବେଶୀ ହେଲାନି। ତ ଚାଲ, ଏବେ ଯିବୁ ଆରି କାଡ଼େ ବେଲେ ଆସୁ। ତ ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ଏବାଟେ ନାଇକି ପୁଲ୍ଲୁ ବର୍ଷା ହେଲାନି, ବୋଲେ ଦଡ଼କା ବର୍ଷା, ଦଡ଼କା ପାନି ହେଲାନି, ଆଇଲାନି। ତ ମୁଇଁ ଗଛ ଉପରେ ଚଗି ରହିଲି, ଦେଖିଲି କି ସେବାଟେ ବେଶୀ ବର୍ଷା ହେଲାନି। ତ ସେଟା ପାଇଁ କାଳୁ ଭାଇ ସାଙ୍ଗେ ନାଇକି ଉତରି କରି ତାପରେ ଡାଇଁଲୁନି। ପନସ ଖାଇବାଟା ନାଇଁ କି କିଛି ନାଇଁ, ବେଶୀ ଦିନ ପରେ ଗଛେ ଚଗି ରହିଲି। ତ ଚାଡ଼ି ଉଠି ଆଇଲୁନି। ତ ମୁଇଁ ତମକେ ସେବାଟେ ଦେଖାଇବି। ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ଦେଖି ପାରତେ ରହିସା ସେବାଟେ କେନ୍ତି ବର୍ଷା ହେଲାନି, ସେବାଟେ ଫୁଲ୍ ବର୍ଷା, ଫୁଲ୍ ବର୍ଷା ହେଲାନି। ତ ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ବର୍ଷା ଏବେ କେତଲା ବେଦେ ବର୍ଷା ହେଲାନି। ତ ସେଟାର ପାଇଁ ଆମର ସ୍ୱପ୍ନ ଆଜି ଅଧୁରା ରହିଗଲା। ଆମେ ପନସ ଗଛ ଚଗଲୁ ବେକାର, ପନସ ଖାଇ ନା ପାରଲୁ, କିଛି ନାଇଁ। ତ ଚାଲ, ଏବାଟେ ଆମର ବିନ୍ସ, ଏବାଟେ ସାରୁ। ଆମେ କାମ କଲାଟା। ତ ଏଥିର ବ୍ଲଗ ମିଶା ଦେଖି ରହିସା। ତ କାଳୁ ଭାଇ, କାଳୁ ଭାଇ, କହ। କହ କାଇ କିଛି ନାଇଁ। ଆମର କାଳୁ ଭାଇକେ ମୁଇଁ ଡାକି ନେଇ ରହିଲି ପନସ ଖାଇବାକେ। ତ ମୁଇଁ ଯାଇକିରି ନାଇକି ବେଶୀ ଦିନ ପଛେ ବୋଲେ, ସାନ ବେଲେ ସେ ଗଛ ମନକେ ଯାଇ ଚଗତେ ରହିଲି। ତ ଆର୍ ଏଡ଼ିକି ରହିଲା ବେଲେ, ତ ସେଟା ପାଇଁ ସେ ସାନ ବେଲର କଥା ଅଲପ ମନେ ପଡ଼ଲା। ତ ଆମେ କାଳୁ ଭାଇ ସଙ୍ଗ ଗଲୁ ପନସ ଉତରାଇ ଖାଉ ବୋଲି। ସମାନ ଗଛ ଉପରେ ଚଗଲା ବେଳକେ ନାଇକି ବର୍ଷା ଆରମ୍ଭ ହେଇଗଲା। ମୁଇଁ ସେବାଟେ ଦେଖିଲି ବହୁତ ବର୍ଷା। ତ ସେଟା ପାଇଁ ବୋଲି ଆମେ ଉତରି କରି ଦାଇଁ ଦାଇଁ ଆଇଲୁ। ତ ତାର ପଛେ ଆସିକରି ନାଇକି ଇତି ଆମେ ଯେମିତି ସବୁବେଳେ ବସିବୁ ଗଛ ତଳେ, ଇତି ଅଛୁ। ତ ତାର ପଛେ ଆରି କିଛି ନାଇଁ, ଆମର ବ୍ଲଗ ଆସେ ନାଇଁ କି ଆମର ଆଲବମ୍ ଆସେ ନାଇଁ, କାହିଁକି ବୋଲେ ଆଜିକାଲି ଟିକେ କାମ ଦାମ, ବେଡ଼ା କୁଡ଼ା, ଏଟା ସେଟା ସବୁ, ସେଟା ପାଇଁ ବିଜି ଅଛୁ। ତ ହେଲେ ମିଶା ନାଇକି ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରୁ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ତମର ପାଖେ ଆନି ପହଞ୍ଚାଇବୁ ପାଲାରପା। ତ ଏବେ ଆମର ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ ଚାଲଲା ଅଛେ, ତ ଏବେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇସି ଆମର ପାଲାରପା ସୁଟିଂ। ତ ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ଦେଖି ପାରତେ ରହିସା, ଏବାଟେ ପୁରା ବର୍ଷା ହେଲାନି। କାଲିଆ ବାଦଲ ଢାଙ୍କି ଦେଇ ଫୁଲ୍ ବର୍ଷା ହେଲାନି। ତ ଏବାଟେ ଅଛି ଆମର କାଳୁ ଭାଇ। କାଳୁ ଭାଇ, କିଛି କହ, ତୁଇ କିଛି କହୁସ ନାଇ, ଆଜି ମନ ଦୁଃଖ ଅଛି? ଏଟା ସିନା ଆମେ ରପଲା ବିନିସ୍। ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓ ତ ନା ପାରଲୁ ବନାଇବାକେ। ସେଟା ପାଇଁ ମନ ଦୁଃଖ ଅଛି ଟିକେ। ଆମକେ ବି ସ୍ୱଲ୍ପ ମନ ଦୁଃଖ ଲାଗଲା, ନାଇଁ କି? ଏ ବର୍ଷା ଟିକେ ସମାନ ଟାଇମରେ ଆସିଲା, ଟିକେ ମନ ଦୁଃଖ ଟିକେ ଲାଗଲା। ଆଉ ଏଟା ଆମେ ଗୋଟେ ବ୍ଲଗ ବନାଇଥିଲୁ, ଦେଖିପାରତେ ରହିସା ଏଟା। ସେ ବିନିସ୍ ଆମେ, ମୁଇଁ ସିଲା କରତେ ରହିଲି ସେଟା। ତ କାଳୁ ଭାଇ, ଆମର ପାଲାରପା ଗୀତ କେନ୍ତି ଅଛେ, ଆରି ପାଲାରପା କେବେ ସୁଟିଂ ହେଇସି? ଆଇବା ସପ୍ତାହକେ ସୁଟିଂ ହେଇସି, ଆଉ ବଲ୍ ଅଛି ଗୀତକେ। ହଁ। ଟିକେ ତୁମେ ମିଶା ଦେଖା। ହଁ। ଆଉ ଗୀତ ଟିକେ ବଲ୍ ରହିଲେ ଲାଇକ୍ କରା, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରା। ଧନ୍ୟବାଦ। ହେଲେ ପାଲାରପା ପୁରା ହିଟ୍ ହେଇସି ତ? କେ କେ ଗାଇଲା ଅଛତ୍ ଗୀତ? ସୂର୍ୟା କିରଣ। ହଁ। ସୂର୍ୟା କିରଣର ଗୀତ ଭଲ୍ ଲାଗସି କି? ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଗୀତ ମିଶା ବହୁତ ହିଟ୍ ଅଛି। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା, ଧନ୍ୟବାଦ। ହେଲେ ଆମର କିରଣ ନାନୀ ଆରି ସୂର୍ୟା ସଡ଼ୁକେ କେବେ ଦେଖିଲୁ ଅଛସ୍ କି? ନା, ମୁଇଁ କେବେ ଦେଖି ନାହିଁ ସିନା, ଏମିତି ଭିଡ଼ିଓରେ ଏମିତି ଦେଖିଲି ଅଛି। ଭିଡ଼ିଓତେ ଦେଖି ଅଛସ୍ କି? ରିଏଲି ଦେଖି ନାହିଁ। ହେଲେ କେବେ ହେଲେ ଦେଖବାକେ ଯିବୁ କି? କେବେ ହେଲେ ଟାଇମ୍ ମିଲେ ତ ଯିବା ଆଉ। ହଁ, ଦେଖବାକେ ଚାହିଁଲୁସିନି ତ? ଦେଖବାକୁ ତ ଚାହିଁଲିନି ଆଉ। ହଉ, ହଉ, ଠିକ୍ ଅଛି, ମୁଇଁ କେବେ ହେଲେ ଡାକି ନେବି, ହେଲା। ମୁଇଁ ତ ଦେଖି ନାଇଁ ତାରି। ହେଲା କି? ତ ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ଦେଖି ପାରତେ ରହିଲାସ, ଆମର କାଳୁ ଭାଇ ନାଇକି ଆମର ସୂର୍ୟା ସଡ଼ୁ ଆରି କିରଣ ନାନୀକେ ଏତେ ଭଲ ପାଇସି, ତାଙ୍କର ଗୀତ ଶୁଣବାକେ ନାଇକି ଏତେ ପାଗଳ। ତ ତାର ଗୀତ ପୁନି ବେଶୀ ଭଲ ଲାଗସି ତାକେ, ଖାସ କରି ଆମକେ ତ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗସି। ତ ସେମିତି ଆମର କାଳୁ ଭାଇକେ ମିଶା ବହୁତ ଭଲ ଲାଗସି। ଆରି ତାର ଗୋଟେ ସ୍ୱପ୍ନ ଅଛେ କି ନାଇକି କିରଣ ନାନୀକେ ଆରି ସୂର୍ୟା ସଡ଼ୁକେ ନାଇକି ପାଖେ ଯାଇ ଦେଖସି। ତାର ଗୋଟେ ସ୍ୱପ୍ନ ଅଛେ ଯେମିତି କି ରିଏଲ୍ ପୁନି ଦେଖସି। ତ ଆକେ ନାଇଁ କେବେ ହେଲେ ଡାକି ନେବି, ଡାକି ନେବି ଦେଖାଇବି, ହେଲା। ହଁ, କେବେ ହେଲେ ଦେଖା ହେଲା। ଓକେ, ଓକେ, ମୁଇଁ ଡାକି ନେବି, ଦେଖାଇବି। ତୁଇ ଖୁସି ତ? ତାଙ୍କେ ଦେଖିଲେ ଖୁସି ଲାଗସି ତ, ଖୁସି ହେଇସି ତ? ହଁ, ବହୁତ ଖୁସି ହେବି। ହଉ, ହଉ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାର ସ୍ୱପ୍ନ ମୁଇଁ ପୁରା କରିବି, ମୁଇଁ କେବେ ହେଲେ ତମକେ ଡାକି ନେବି, ହେଲା। ହଉ। ତ ଭାଇ ବହିନୀ ମନ, ଆଜିର ବ୍ଲଗ ବେଶୀ କିଛି ନାଇଁ, ବାସ୍ ଏତିକି। ଆମେ କାଳୁ ଭାଇ ସାଙ୍ଗେ ପନସ ଖାଇବାକେ ଯାଇତେ ରହିଲୁ, ତ ବର୍ଷା ହେଲା କି ନାଇକି ଚାଡ଼ି ଉଠି ଆଇଲୁ। ତାର ପଛେ ଆମର ପାଲାରପା ଗୀତ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ସୁଟିଂ ହେଇସି, ଆରି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଲା ଅଛେ ଗୀତ। ତାର ପଛେ ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରବୁ କି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ଆଲବମ୍ ନେଇକିରି ତମର ପାଖେ ପହଞ୍ଚାଇବାକେ। ତ ବେଶୀ ଲେଟ୍ ହେଲାନି, ଆମର ପାଖାପାଖି 2 ମାସ ହେଲାନି ଆଲବମ୍ ଅପଲୋଡ଼ ହେଇନାହିଁ। ତ ଆରି ଆମର ସବୁ ଭିଉଅର୍ସ ମନ ଆମକେ ପାସରା ନାଇଁ। ତ ଏବେ ନାଇକି ଚାଲସି, କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଆଲବମ୍ ଆଇସି। ତ ଆଜିର ବ୍ଲଗ ଏତିକି, ଭେଟଘାଟ ହଉ ଆରି ଗୋଟେ ବ୍ଲଗତି। ସେତିକି ପତେକ ବିଦାୟ ଦିଆ। ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଜୟ ଓଡ଼ିଶା।